دوستو، کیا حال حوال ہن؟ ٹھیک ہوے؟ طبیعت صحیح ٹھیک ہے؟ اڄ ساݙے نال موجود ہے چاچا شفیع نائی، تے اڄ اسیں ایں دے کول پچھدے ہیں بھئی تساں کݙݨ دے ایں وسیب وچ آئے ودے وے، تے کݙاں توں زمیناں تساں کیویں گھدی ہیں؟ پہلے تہاݙے زمیناں انتقال کیوں نہ تھیندیاں، تے تہاکوں زمین کہیں کیویں تھی آئی؟ ݙے حال وے چاچا۔ سوہݨا، اساں ٻہوں عرصے دے اتھاں آئے ہیں، پیر دربار عنایت ولی صاحب دے نال آئے ہاسے، خلیفے بݨ کے۔ عنایت ولی دے نال آئے وے؟ نال آئے ہاسے، خلیفے بݨ کے آئے ہاسے۔ اچھا۔ تے او وت ساݙا وݙکا ہا، او وفات پا ڳیا، وت او کوئی آپاں دے کوئی نہ کوئی رولا مولا پایا تے او نکل ڳیا، تے وت او آکھا اساں نائی مہلواݨے ہیں۔ اچھا، نائی مہلواݨے ہیں۔ نائی مہلواݨے۔ اچھا، مہلواݨے کیویں بݨے ہو؟ بس مہلواݨے وت او اپݨے غریباں دے حساب تے۔ نہیں بھائی، او آدم مہلواݨے آ ڳیا۔ اچھا۔ بس سائیں، وت اتھوں جیڑھا ہے تے وت او کمی آلا، نائی آلا کم شروع کر کے چا، تے وت او حجامتاں کر کے چا، تے وت ساݙے وݙکے رقبے نہ ہن گھن سڳدے۔ وت او ہک افسر جیہاں آیا بندہ۔ اچھا، کوئی ذیلدار ہا بھائی؟ جی، جی، او ذیلدار ہئی۔ او سیں آیا زمیندار دے دیرے تے ٻیٹھا، اوں آکھیا اپݨا نائی سݙوائے، او سیں حجامت کرویندے ہیں۔ اچھا۔ اوں آکھیا سیں آ ویسی تہاکوں ݙس ݙیسوں۔ ہاں، ہاں۔ جی، او وت جیڑھا ہے تاں ستا پیا ہا، او نائی صاحب آ ڳیا۔ اچھا۔ با اوں ڄٹ آکھا جو بھائی اوں دی حجامت کرݨی ہے، ہاں، ہاں۔ بݨاوݨی ہے، تے اوں آکھیا یار اٹھیندے نہ ہے، اساں ایویں کر گھنسوں۔ ہاں، ہاں۔ با اوں سیں حجامت کر گھدی۔ ستے ڄݨے دی؟ ستے ڄݨے دی۔ ول سائیں او اٹھا تے اوں زمیندار کوں آکھا تیرا نائی نہ آیا۔ اچھا۔ اوں آکھا سائیں نائی تاں آیا، تساں ستے پئے وے، ݙیکھاں ہتھ لائیو ہاں حجامت تھی ڳئی۔ ہاں، ہاں۔ جئیں ویلے ہتھ لایا حجامت تھی ڳئی، اوں 5 روپے ݙتے۔ اچھا، اوں دور وچ؟ اوں دور دے وچ 5 روپے دا 5 کلے ساݙے وݙکے رقبہ گھدا۔ ول سائیں ناں نہ تھیندا کہ نہیں، ناں کیوں نہ تھیندا؟ او سائیں کمیاں دے ناں رقبے ناں نہ تھیندے۔ اچھا۔ ول سائیں ڄٹ دے ناں رقبہ تھی ڳیا۔ کیڑھے دے؟ ڄٹ نواب دے ناں۔ اچھا۔ اسرا ہا، اوں دے ناں رقبہ تھی ڳیا۔ ول او سائیں جئیں ویلے کمیاں دے ناں رقبہ تھیوݨ لڳا، اوں سݙا ساݙے وݙکے کوں، آ میاں، میں ایمان وچ ٻیٹھاں، تیکوں میں رقبہ ݙیواں۔ ہاں، ہاں۔ اوں سائیں ولا، اوں 50 روپے دا رقبہ گھدا، اوں افسر او لکھ پڑھ اوں ہی بھری، آنا ٹکا جیڑھا وی ہا۔ ہاں۔ رقبہ تھی ڳیا، اتھوں اساں وت اپݨی روزی بݨا گھدی۔ نائی والا کھوہ بݨ ڳیا۔ نائی والا کھوہ بݨ ڳیا۔ نہیں تے جتھاں ہݨ تساں ٻیٹھے وے، او 5 کلے، اے تے ڈھیر زمین ہے۔ او سائیں پچھاں ہائی، اے وت اساں اتھ تے کھوہ مارا، 32 کلیاں تے اساں پاݨی چاڑھا، اسراواں دا رقبہ ہا، 16 کلے ساݙے ناں تھئے، 16 انہاں دے بچ ڳئے۔ یعنی کھوہ کھٹاوی دے وچ 16 کلے تہاکوں ملے؟ 16 کلے ساکوں رقبہ ملے۔ ہاں۔ جی، جی۔ اچھا۔ اتھوں اساں اپݨی ہݨ مزدوری، کاروبار اپݨا شروع کیتا۔ ہݨ تساں نائی وے، مہلواݨے وے؟ اساں ذات ساݙی مہلواݨا ہے، اساں سݙویندے نائی ہیں، کم جو نائی آلا کرے۔ ہاں، ہاں۔ جی، جی۔ اتھوں اساں وت اپݨی روزی وسائل بݨا گھدا تے اساں اپݨی ہݨ بھڳتیندے بندے۔ جیندا وتیں، جیندا وتیں چاچا۔